بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، صلاة إدراك وتمكين وعز بالإيمان واليقين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вӀашагӀкхетар беркате долда вай, мехкахой. ДӀадахача дарсагахь белгалдаьдар вай АллахӀ цаӀ вар мишта да. Къуръано хьасостадеш да кхойтта куц. Из кхойтта куц ахӀлу сунна вал жамаӀат болчар Ӏакъидат хилар. АхӀлу сунна вал жамаӀат яхараш фукъахӀаш, мухьаддисинаш, усулинаш хилар. Асхьабаш, табиӀинаш, царна тӀехьа боагӀараш хилар. Цар цу кхаьнне цар яхар хьасостадеш долаш да Ӏакъидат, ашӀарият, матуридият, тахьавият Ӏакъидат хилар. Уж кхоккхе Ӏакъидат цаӀ хилар. Дарс чакхдоалаш белгалдаьдар вай Къуръан чу, суннатагахь хьаца хьадоагӀаш да къамаьл. Кхоллама тара вий хьогӀ аьнна хеталуш долаш да, хьасталуш да къамаьл, ахӀлу бидаӀ болча, хьас болча наха буквально маӀан тӀакхухьаш, Даьла кхоллама тара веш, харцо лелаю, из харцахьа хилар а, из ашӀари Ӏакъидатца хилар а. Цул тӀехьагӀа из къамаьл белгалдеш, Хьафиз ибн Джавзи яхаш боккхагӀа вола имамашта юкъера имам ва, укхо жай даьд ДафӀу шубхӀати ташбихӀ яхаш. Хьафиз ибн Джавзи эггара боккхагӀа вола имамашта юкъера имам ва, пхелагӀа дола бӀаь шу чакхдоалаш Ӏаваьв из. ДӀакхалхав из, пхелагӀа долаш да бӀаь шу чакхдоалаш, в 597 году дӀакхалхав из, тӀаккха цу ялхлагӀа дола бӀаь шу, ялхлагӀа дола бӀаь шу. ТӀаккха цу ялхлагӀа долаш да бӀаь шу дӀадоладенна, из чакхдалале цу юкъе хинна волаш вола имамашта юкъера воккхагӀа имам ва из. Ибн Таймият, Дала къахетам болба цох, из нано Ӏавалалехь венна ва из. БӀаь шу хьалха. Далил. Имам Ибн Таймия Ахьмада мазхӀабах ва, ер Ахьмада мазхӀабах ва. Вот Ибн Таймият галваьнна долаш да хаттараш, из дунен чу валале жоп денна тӀаккха. Ӏалла из галвала ца везаш яхар аз. Ибн Таймия галваьннав хьона яхар аз, аз яхац из. Эзарца эзар Ӏалам саго йоах, цул хьалхе, цул тӀехьагӀа, цун заман чу мел баьхкачо, хӀана аьлча, гӀалат ваьннав из хьона хаттара, Ӏалам саг гӀалат воал. Дала хьавайта пайхамар мел вола саг гӀалат вала йиш йолаш ва. Цунна Дала гешт дергда, царна ший болх бергба. Амма да цунна гӀалатло хьа а ийца, уж кхайкаш лелачарна Дала гешт дергдий хьогӀ. Царна бокъо яцар из, хӀана Къуръанага, суннатага хьажа безаш бар уж. ХӀана аьлча Дала Къуръан чу фу йоах: «وإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول». Шоаш башха дале цхьан хӀамангахь, дий хьогӀ, деций хьогӀ, Далла Ибн Таймия ва хьогӀ бакъ, Хьафиз ан-Навави ва хьогӀ бакъ, Ибн Абу Хьазм аш-ШаӀари ва хьогӀ, Хьафиз Ибн Джавзи ва хьогӀ бакъахь, е Хьафиз Ибн Таймият ва хьогӀ бакъахь яхкъа Ӏа яхе, хьа Ӏа тхьуллаз Далеи пайхамареи яхачоа малагӀчун далил мишта хьажал? Цу тӀа Ӏаттахьа дезар вай, цу тӀа Ӏатта ца дахьар да гӀалатло. Къуръан чу Дала йоах: «هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب». Из Даьла ва хьона, йоах Дала, хьога Къуръан доссадаь Даьла. А цу Къуръан чу мухькам аяташ да. Хадда цхьан маӀанга долаш, маӀан кхетадеш долаш. Даьла, ер йоагӀий хьогӀ ала дезаш доацаш, хадда маӀан долаш. «هن أم الكتاب», умму яхар аслул китаб. Къуръана бух из ба. Цунца цхьана дӀаоттадеш да хьона бусалба дин. Бусалба дина основаш цунца мара чӀоагӀа йиш яц хьона. Даьллахь, иштта дий хьогӀ яхаш, хьа мел доагӀаш да аятаца цхьана бусалба дина бух ма оттабелахь тӀаккха Ӏа. Укхунца оттабе бух йоах хьога Дала. «وأخر متشابهات». Цхьаькха аяташ да. ВаллахӀи, маӀан ца ховш. Е АллахӀа лайна долаш да маӀан малагӀа да ца ховш. МаӀан да цун. Хов цхьаболчарна, ну, хадда АллахӀа лайна малагӀа да хац. ХӀана шин маӀанга, кхаь маӀанга да йиш йолаш да тайпара дош. ТӀаккха царна фу де деза? Тхьовра цхьан маӀанга даржа Къуръана бух из ба, цунца чӀоагӀа деза Ӏа дин ма йоахар хьога Дала. Акхана: «فأما الذين في قلوبهم زيغ». Шоай дегашка шеко йолаш, زيغ яхар «مرض وشك» аьннад цох. Лазар да, шеко я, тешац хьо дикка Даьлах. Из да шеко. «لأن الشك يمرض القلب». Шеконо дог цамогаш ду. Цар фу ду: «فيتبعون ما تشابه منه». Цу маӀан ховш доацаш, хадда ловш да маӀан малагӀа да ца ховш да аяташ да ух. «ابتغاء الفتنة», санна ух, наха юкъе зулам доаржаде, «وابتغاء تأويله», маӀан де. «وما يعلم تأويله إلا الله», цун маӀан АллахӀа мара хац. «والراسخون في العلم يقولون آمنا به», Ӏилмангахь чубахача, кӀоаргача, боккхача Ӏаламнаха ма йоах: «Тхо АллахӀах теш». Укх аятах теш тхо. Ер а Даьлагара да, ер а Даьлагара да. Хадда маӀанга долчунца цхьана Ӏамал ергья оаха, вож АллахӀага дутаргда оаха. Амма бакъда, «وما يعلم تأويله إلا الله» яхача метте чакхдоал аят, «والراسخون في العلم» яхача чакхдоал аятан Ӏаламнаха башха баьннаб, а «والراسخون في العلم» яхача чакхдоал, цун маӀан АллахӀа я, цу Ӏаламнаха мара хац яха маӀан да. Из халафаша хержа наькъашта юкъера никъ ба, Ӏабдуллахь бин Ӏаббас яхар пайхамара асхьабашта юкъера, цун цӀерах сахьихь долча хьадоагӀаш къамаьл да, сахьихь яхаш луш дар хьасан да цун иснад. Со из ховчарех ва аьннад, аьннад цо. Дукха цо таъвилаш даь моттигаш я. Таъвил дар яхар, маӀан дар яхилга да из. Ер да АллахӀа лайнар яхилга да из. Е укхул лайнар фуд хац яхилга да из. Цу шин таъвилах цхьа таъвил даланза варгвац хьо. Цу деш цхьаккха гӀо вац. Таъвил даьрг гу хьо кхаметтали, укх аято ер йоах яхкъа. Таъвил дир-кх. Юхь аьлча юхь я из яхе а, таъвил данзар я. Даьла юхь Дала Къуръан чу аьнна мича аьннадале хьога гӀалгӀай меттала. Дала ма ваджхӀуллахӀ йоахар, Ӏарбий меттала Ӏодийшача сагана цхьаккха Ӏоттар мича, а гӀалгӀай меттала, гӀазкхий метта маӀан деш волчунга хьан дуӀа маӀанаш ма яхий вай? Таъвил хьан дуӀа, Дала таъвил де ховргдац хьона ма йоахарий? Ӏоттадаьд Дала къамаьл. Е ховча Ӏаламнахага дӀале. ТӀаккха е Хьафиз ибн Джавзийс йоах, укхо йоах: «اعلم وفقك الله», Дала нийсволва хьо, йоах: «أني لما تتبعت مذهب الإمام أحمد رحمه الله», имам Ахьмада мазхӀаба чу чакхваьлар со, йоах укхо. Имам Ахьмада мазхӀаб аз тахкачул тӀехьагӀа воккхача Ӏаламсага мазхӀаб из далургеи, боккха болх болургеи хьагучабаьлар сона цунгахьа, йоах укхо. ТӀаккха цудухьа жайнаш яздаьр аз, йоах укхо, цун мазхӀабагахьа, цун мазхӀабах ше чу санна ваха хьажа валар. فصنفت تفاسير, тафсир жайнаш яздаьр аз. المغني, زاد المسير, تذكرة الأريب, хьадис жайнаш яздаьр аз. جامع المسانيد والحدائق, кхы а дукха жайнаш яздаьр аз. Укх тавхьид Ӏилмагахьа жай яздаь дацар цхьаккха саго, йоах укхо. Кхы-кхы мазхӀабаш хьанехк дечо, ер йоах, хьанехк дечо, ер йоах оалар, Ахьмад хьоавацар. Дала хьан хьоавац хьо аьнна хьажар со, бехказло елар аз царна, цар хьоаца вара. ТӀаккха цох хьадоагӀаш долаш дола белха жайнаш даьр аз, хьадисаш тахка-тахкар аз, йоах укхо. Но ам бакъда, йоах укхо: «ورأيت من أصحابنا», цу вай мазхӀабах ӀобоагӀаш болаш бола цхьацца моллаш байр сона, тӀаккха со жай тохкаш вагӀаш, «من تكلم في الأصول بما لا يصلح». Бокъо йоацаш дола къамаьл даьдар цар дина бовхамашкахьа. Кхы а имам Ахьмада мазхӀаб да яхадар цар. «وانتدب للتصنيف ثلاثة», кхаь саго-м жай яздаьдар цу хьакъехьа. Абу Ӏабдуллахь бин Хьамид яхаш ва цаӀ. Ший заман чу шайхул-Хьанабала хиннав из. ДиълагӀа дола бӀаьш, диълагӀа, в 403 году веннав из. Воккха имам хиннав. ШоллагӀа صاحبه القاضي أبو يعلى. Цу воккха факъихӀ волаш, мухьаддис волаш имам ва из. КхоалагӀа Ибну ЗагӀуни яхаш ва, ер а воккха имамашта юкъера имам хиннав, Абу Хьасан Ӏали ибн Ӏубайдиллахь ЗагӀуни яхаш хиннав ер, 525-гӀча шера кхелхав ер. Акхар: «فصنفوا كتبا شانوا بها المذهب». Хьадисагахьа чӀоагӀа хиннаб, фикъхӀагахьа чӀоагӀа хиннаб, но Ӏакъидатагахьа чӀоагӀа хиннабац, цудухьа мазхӀаб бӀехдар цар, йоах укхо. «ورأيتهم», уж бӀаргабайра сона, йоах укхо, «قد نزلوا إلى مرتبة العوام», дешанза болча наьха къамаьлаш даьдар цар, йоах. Алла Ӏилма хӀама ца ховча наьха къамаьлаш даьр цар, йоах. Шоаш боккхий Ӏаламнах болаш. Фу даьдар цар? «فحملوا الصفات على مقتضى الحس». Ший хьакхетачох Ӏоттадаьдар цар Даьла куцаш. Кулг яхар маьжен Ӏоттадаьдар, бӀарг яхар бӀарга Ӏоттадаьдар, юхь яхар бата даьдар, наст яхар наста даьдар, хьавоагӀа яхар действительно хьавоагӀа яхар дестадаьдар, Ӏарша тӀа ва яхар действительно лакхе ва яхар дестадаьдар, Ӏохайна ва яхар кхетадаьдар. Ай, Дала лорадолда вай. Даже дешанза волча сага къамаьлаш ма дий уж, йоах цо. Ӏаламсага багара хьадалаш къамаьл ма дац из, йоах цо. «فأثبتوا له صورة ووجها وعينين وفما ولهوات وأضراسا وأضواء». ДӀадувцадаь вахьац со мерч. АллахӀ корта ба цун, юхь а я цун, бӀаргаш да цун, баге я цун, яхадар цар, йоах цо. Шоаш харцахьа кхета кхеле, заӀиф хьадисагара тӀа хьукмаш доахаш, кхаметтали. «وقالوا», аьннадар цар, йоах цо: «يجوز أن يمس ويمس ويدنو العبد من ذاته». ДӀахьокхавала, сага хьокхалуш тайпара дӀахьокхавале, расстоянен гарга ваха йиш йолаш ва хьо АллахӀа, яхадар цар. ХӀана, моттиги оагӀув соцаяьй цар цун. ДегӀ соцадаьд цар цун. Дала лорадолда вай, Дала лорадолда вай. Цул тӀехьа «وقال بعضهم», цхьаболчар-м «ويتنفس», садоахаш ва хьона Даьла, аьннадар цар, йоах. Но «ثم إنهم يرضون العوام بقولهم لا كما يعقل». Хьа Ӏокхетача тайпара доацаш оалар цар, йоах, конце. Вай кхетача тайпара дац из. Действительно, ше долча тайпара кулг да, ше йолча тайпара баге я, ше долча тайпара бӀарг ба, но Ӏокхетача тайпара доацаш оал Ӏа. Ай, фу яхар да из, йоах укхо. Со вац хьона ер яхар, Хьафиз ибн Джавзи. Ахьлу сунна вал джамаӀат болчар яхар да из, хьал иштта уж хӀамаш дац. ثم لما أثبتوا أنها صفات, куцаш да аьнна оттадаьдар цар уж йоах цу дӀа. Кхетий хьо? وقد أخذوا بالظاهر في الأسماء والصفات وسموها بالصفات تسمية مبتدعة. Цу тайпара хьадоагӀаш дола изафаташ дий, царех сифаташ Даьла куцаш аьннадар цар, царех Даьла куцаш алар бидӀат да хьона йоах укхо. БидӀат да хьона, бидӀат да хьона, бидӀат да хьона йоах цо. ХӀана? Пайхамара асхьабаша уж Даьла куцаш да аьнна дацар, пайхамаро уж Даьла куцаш да аьнна дацар. Аьнна дацар. لا دليل لهم في ذلك من النقل ولا من العقل. Даьла къамаьлах, пайхамара къамаьлах, асхьабий къамаьлах хьахьокх цхьа къамаьл дац, кхыметтел хьаькъалца хьокхийта эттача-м харцахьа да. Цхьаволча саго ма аьлий хьона Дала дукха вахарг: «ДӀаийллал хьай, Ӏайха хьаькъал царна дӀаийллал хьай. Моттиг йолаш, оагӀув йолаш из АллахӀ веце, мишта бӀаргаго веза хьона къематдийнахьа?» — оал. Цул Ӏовдала къамаьл хьадергдац, дийшанза волча саго, Ӏа дийшача саго ма яхий. Сферда. Цкъа а этте оал: «А хьаькъал хьалха доху аша, хьаькъал царна моттиг ма йий». ТӀаккха оал: «Хьай керта хьаькъалца уйла йийла хьай, мишта деза хьона из? Ӏайха фу дувц хьона?» БӀаргагургва-кх, кхоллама тара оалаш хӀама хац, хьабӀаргавайча ховргда хьона. Вай тийшада къематдийнахьа АллахӀ бӀаргагургва, хӀана аьлча Дала бӀаргагургва йоах. Кхы Дала хьакхалхьа ма ӀаттугӀац вай цу тӀа. Расстояние соцац вай, моттиг соцац вай, дегӀ соцадац вай. Уж кхоъ соцадархьа, Ӏовдала хьаькъал да. ЦӀена хьаькъал, уж кхоъ хӀама соцадац фактически. ولم يلتفتوا إلى النصوص الصارفة عن الظواهر إلى المعاني الواجبة لله تعالى. Уйла йинзар цар йоах укхо, Ӏотхьажанзар уж йоах. Е хьадоагӀаш дола гучахьа маӀан тӀара акхар маӀанаш хьадоагӀаш, хьадоагӀаш цхьаькха аяташта Ӏотхьажанзар уж йоах. ثم لما أثبتوا أنها صفات قالوا لا نحملها على توجيه اللغة. Сифат да яхий Ӏа ер, яха. ЛугӀато хьалуш кхы-кхы маӀанаш ма дий цар, е гучахьа маӀан, маьже яц АллахӀа ма яхарий вай, яхар. А кхы-кхы маӀанаш да. مثل يد яхар على نعمة وقدرة. Даьла, Дала хьона хьалуш дола дикаш, Даьла низ яха маӀанаш дола يد яхачох. Маьже яхар санна, маьже хила йиш мича я, йиш яц. А е шин маӀан, са маӀан мара дезац хьона. Но гӀалгӀай меттала маӀан де волчоа ма е ши маӀан мара дац хьона, ховш хилалахь. Ӏарбий меттала يد الله فوق أيديهم аьнна дӀавахача йисте ваьлар хьо. Иштта дӀадолх вай. Но маӀан де хьо мел отташ йолча заман чухь Даьла юхь аьле дӀа а даьд Ӏа, оал цхьаволчо, бат хьа а хьекхе, Дала лорадолда вай. Цу мушметтим са бата тара хьона Даьла бат ма яхий Ӏа. Цох-м дукхача Ӏаламнаха керастал да, даже хӀама аьнна деций ма йоах иштта аьлча. Даьла бат яхаш Къуръан чу Дала аьнна цхьа моттиг ма яхац, гӀалгӀай мотт ма бий из. Ӏарбий меттала доссадаьд Дала Къуръан. Цхьа وجه الله яхачун дукха маӀанаш да Ӏарбий меттала, но Даьла бат яхаш дола маӀан кхыча тайпара да гӀалгӀай меттала. Цхьа маӀан мара дац. Мухькам аят ма даьд Ӏа цох тӀаккха-м, хадда маӀан долаш. Цох лорале, цох лорале. ТӀаккха цу духьашка цу тӀа тӀехьанзар цар: وقد تبعهم خلق من العوام. Дукха нах тӀехьабаьлар царна. وقد نصحت التابع والمتبوع. Хьалха латташ волчоа хьехар ду аз, тӀехьа латтачоа хьехар ду аз. فقلت لهم, царга яьхар аз: يا أصحابنا, тха новкъостий, أنتم أصحاب نقل واتباع. Хьадиса тӀехьа даха деза нах ма дий вай. Аята тӀехьа даха деза нах ма дий вай. Пайхамара асхьабий къамаьла тӀехьа даха ма дезий вай. وإمامكم الأكبر أحمد بن حنبل, шун воккха волаш вола имам, шод Ӏотетташ уллаш хана дӀаала аьлча, мишта аргда аз, Дала ца аьнна долаш дола хӀама Къуръан чу яхаш ма лаьттарий? Ваш тӀадийша йоах укхо. ТӀаккха йоах укхо: فإياكم, лорале, аз хьехар ду шоана, أن تبتدعوا في مذهبه ما ليس منه, дингахьа доаца хӀама чу ма отте. ثم قلتم في الأحاديث تحمل على ظاهرها. ТӀаккха оал оаш йоах: е аят гучахьа хьалуш маӀан Ӏотхьоргда. أفظاهر القدم الجارحة. Къадам яхачун ког яха маӀан хьа ма доалий, маьже. يد яхачун кулг яха ма доалий. لما قيل في عيسى عليه السلام روح الله. Дала Ӏийса пайхамарах روح الله وكلمته ألقاها إلى مريم йоах. اعتقدت النصارى لعنهم الله أن لله سبحانه صفة هي روح ولجت في مريم. Из Дала аьннача хана дог тийшадар хьона укх насарой, христианаша, Даьла наӀалт хилда царна. ХӀа, روح الله аьлча, Даьла са да, АллахӀа да. Из Даьла са Марема чуэттад, тӀаккха Даьла воӀ ва-кх ер аьннадар хьона цар, цигача йоах цо. Цигача кег беннабар хьона уж. А روح الله, وجه الله, يد الله, عين الله. Цхьа маӀанаш ма дий? Изафаташ да хьона уж, сифаташ дац хьона. Къоастам дукха ба хьона изафаташ, сифаташ дикъе. Ӏат ма кхахьалаш. Цу духьашка лакха вола Даьла, шоай керта хьаькъало хьакхетача хӀамашца кхехьавар цар, из мазхӀаб бӀехдаьдар цар. Цу духьашка цар дувцаш долаш дола къамаьла духьале енза даргдацар, из къамаьл довхаденза даргдацар, нийса хӀама наха белгалденза даргдацар. Цу духьашка белгалде воал со ер маӀанаш, йоах Хьафиз ибн Жавзийчо, цига жай даьд цо ер. ЦӀи тӀа лайикъу دفع شبهة التشبيه. Кхоллама тара ва-кх аьнна, сага керта чу хьачуйоагӀаш йола уйла иштта йоацар дӀахайташ да, ахӀлу сунна вал жамаӀат болчар никъ белгалбеш да, хӀама аз хьаоал хьона аьнна. Укх наькъа тӀара хьо хьавоале, укхо хьабувцаш бола наькъа тӀара бидӀат ахӀлой никъ мара кхы никъ бац. Аз лоацца укхо яхар хьабелгалдергда вайна. ХӀанз дац аз мел даь къамаьл са къамаьл дац, Ӏа хьа Жовзечо шуга хьадеш да васкет дар хьона. Хьога васкет ду аз, ер яха укхо яхар. Къуръан чу аяташ доагӀа, хьалхара аят да-кх Дала Къуръан чу: «ويبقى وجه ربك». قال المفسرون: «يبقى ربك». «وجه ربك» аьлча-м маӀан доаккхар Ӏа, буквально маӀан Ӏа даьккхача дий, Даьла юхь. Дала аьннача тайпара Даьла юхь да аргда вай яха цхьан саго. Хьал муфассираш фу йоах: «يبقى ربك», хьа Даьла юхе вусаргва. ТӀаккха Даьла дӀаваргва яха маӀан ма доаллий цун, юхь мара кхы юсаргьяц Ӏа яхача тайпара хилча. Масса болча муфассираш Даьла вусаргва, Даьла ваьха маӀан да цун, кхы-кхы маӀан дац хьона цун. «يريدون وجهه», «يريدونه», Даьла лов царна. «كل شيء هالك إلا وجهه، أي إلا هو». Деррига хӀама дӀадаргда АллахӀ мел воацар. Е кхаь маӀанаш тӀехьара цхьа маӀан мара кхы дац хьона цун, укхо кхоалагӀа маӀан дац хьона. МаӀан Ӏа доаккхе, мубтадиӀ ва хьо, бидӀат леладу Ӏа. ШоллагӀдар да, тӀаккха из «وجه» яхар кхы а дукха маӀанаш доагӀа. «فأينما تولوا فثم وجه الله», йоах Дала. Шо дӀадирзача оагӀорахьа Даьла раьза волаш дола къиблат да шоана. Хьо моттигашка Даьла юхь я шоана аргда Ӏа. Дайла. Укх моттигашка Ибн Ӏаббаса цӀерагӀа дийца къамаьл доагӀа. Хьал Ибн Ӏаббасара цун даьккха маӀан белгалде воалл со, цо таъвил даь хинна хилар дийца цхьа хӀамашка. Тафсир Ибн Аби Хьатим яхачун тафсир да. Первый том, 212-я страница. Ибн Касира а, СуютӀийчоа а шоай тафсирашка хьоахадаьд из, укхун цӀерагӀа иснад сахьихь долаш. Ибн Аби Хьатима хьадиса иснад сахьихь долаш, Ибн Ӏаббаса хьатӀадоагӀаш да, Ибн Ӏаббаса йоах: «قوله», Даьла къамаьл да йоах: «فأينما تولوا فثم وجه الله», яхар: «أي قبلة الله أينما توجهت شرقا وغربا». وجه الله, Даьла къиблат. Аргой? Тхьовра моттигашка «كل شيء هالك إلا وجهه» яхар Даьла яхилга дар, укх моттигашка Даьла къиблат яхилга да, хьа Даьла бетта яха. Укхунна Ӏа маӀан даьккхача хьо дӀабирзача оагӀорахьа Даьла юхь я хьона аьлча, гу баьккха Даьла ва яхаш йола ялх оагӀув АллахӀа соцам ма йора Ӏа, Дала лорадолда вай. Иштта хила дезаш ма хулар из хӀама тӀаккха: «والله من ورائهم محيط» аьлча. Даьла массанахьа гобеш ва шоана аьнна. Цун буквально маӀан ма доаккхар Ӏа. Хьал, уж харцахьа маӀанаш, тӀехьара маӀанаш да, цхьа уж-кх Къуръан чу Дала даь васкет дий вайга. «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». ДӀахатта Ӏалам нахага, шоаш ца ховш дола хӀама. «ولا تقف ما ليس لك به علم», хьайна ца ховр ма яхалахь, йоах хьога Дала. Ер ва хьона цо вувцаш вола Ӏалам саг. Абу Хьасан АшӀари ва хьона цо вийца Ӏалам саг. Имам Разечо укхун чу жай даьд хьона «تأسيس التقديس», кхоллама АллахӀ тара ца хилар аьнна, е Ӏа мел доагӀаш дола аяташ хьабелгалдаьд хьона цо, гучахьа акхар хьалуш дола маӀан ца хилар. Цо яхар да. Имам Байхакъечо «الأسماء والصفات» яхаш дола жай даьд хьона. Кхы меттел тахан хьабоагӀаш болча Ӏаламнаха воккха Ӏалам саг ва, Юсуф ал-Къардави яхаш волча имамо такъриз даь, ат-тафвиз дар фуд аьнна салафий никъ белгалбаьб хьона цо. Юсуф ал-Къардави ший «الفصول في العقيدة» аьнна жай даьд хьона. Кхы меттел Ихван Муслимин яхача партий лидер волча Хьасан Бана яхачо жай даьд хьона Ӏакъидатагахьа. Уж хьалуш дола маӀанаш кхоллама тара ца хиларе, цу шинне йоах хьона Ибн Таймия гӀалатваьннав цу хӀамашка. Кхы меттел. Хьона хайтар аз, белгалдаккхар аз. ШоллагӀдар да бӀарг яхар. Къуръан чу Дала йоах Нухь пайхамарга: «واصنع الفلك بأعيننا». Кема хьаделахь, «أي بمرء منا», тхона гу а гуш. «بأعيننا» аьлча, тха бӀаргашца яха маӀан дац хьона цун. Харцахьа маӀан доаккх Ӏа тӀаккха. Цхьаькха маӀан да кулг яхаш дола. «لما خلقت بيدي», сай шин кулгаца аз хьакхелла долаш дола хӀама. Буквально маӀан даьккхача дӀахо да хьона из. «لما خلقت بيدي» яхар, ши кулг аьнна гӀалгӀай меттала маӀан доаккхаргдий вай? Дера доаккхаргдац. «لما خلقت بيدي» Ӏарбий меттала ма аргда, хӀана, цун массайтта маӀан да, кхоллама тара вац цхьа, но ши кулг аьлча-м кхы маӀан дац цхьа, е шиъ мара кхы, Дала лорадолда вай. Амма бакъда гӀалгӀай меттала леладу, хьанехк даьчун кулг кӀал ва, хьанехк даьчун бе да, хьанехк даьчун кар да аьлча, цо Ӏунал деш, доал деш яха маӀан леладу из. Амма бакъда укх моттигашка из ала йиш йолаш вац. ХӀана, «اليد» яхар «في اللغة بمعنى النعمة والإحسان» да. Дала даь дика, Дала хьалуш дола хӀама. «وبمعنى القدرة» маӀанга да. Цунах да хьона йоах укхо жугташа даь къамаьл: «يد الله مغلولة، أي محبوسة عن النفقة». Дала ниӀмат хьалаца, Даьла цӀармат ва. «واليد القوة», низ яхилга да. «يقال له بهذا الأمر يد», ер-м низ болаш ва укх хӀаман. Цхьаькха метте: «بل يداه مبسوطتان», أي نعمته وقدرته. Укх метташка аьннадар жугташа: يد الله مغلولة. Даьла цӀармат ва, вац да Даьла цӀармат, Даьла камаьрша ниӀмат хьалуш ва. لما خلقت بيدي аьнначул тӀехьа بقدرتي ونعمتي яхарг да хьона, بقدرتي ونعمتي яхарг да хьона, йоах Жовзечо. Аз айса дика даь, сай низ из аз хьакхелла волаш волча сага Ӏа мишта дац сужуд, иблис, йоах Дала. Из маӀанаш тӀехьа маӀан да хьона цун. يد الله فوق أيديهم منته وإحسانه. قال الحسن, аьннад хьона, йоах Хьафиз ибн Жовзечо, Даьла кулг цар кулгашта лакхе да, йоах цо, хьона цо шоана вӀашагӀкхийтта мел долаш хана Даьла шоана дика деш а, гӀо деш а ва шоана. Ядун яхачун из маӀанаш тӀехьа маӀан мара дац, тӀаккха буквально маӀан ма даккхалахь цун, йоах укхо. Ӏа цун буквально маӀанаш тӀехьа маӀан доаккхе, АллахӀ кхоллама тара ваьчарех хургва хьо. ТӀаккха АллахӀ кхоллама тара вар Дала гешт дергдолаш дола къинош тӀехьа кхы дац хьона. Цу хӀаманах чӀоагӀа лоралелахь, йоах укхо. Ер хьоахаду аз, ер Тафсирул Муяссар яхаш, Вахбат Зухьайли яхаш, тахан Шамера боккхий болаш бола ахӀлу сунна вал жамаӀата имамашта юкъера имам ва. Деша мел вагӀаш волча сага вовзаш вола имам ва. Ат-Тафсирул Муяссар яхаш вола жай даьд укхо في العقيدة والشريعة والمنهج. Ӏакъидат мишта хила деза, шариӀат мишта хила деза, никъ мишта бахьа беза аьнна кхоккхе хӀама белгалдаь. Ӏакъидати, шариӀати, манхӀаж яхар, тӀарикъат яхар да из Ӏа дӀахьош бола никъ. Укхаза укхо Къуръан чу Дала аьннадар, йоах, укх метташка: يد الله مغلولة, аьннадар жугташа. ХӀанз قالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء, йоах Дала. Жугташа аьннадар, йоах, Даьла цӀармат ва. Уж ба цӀармат, йоах Дала, Даьла наӀалт хиннад царна, амма бакъда Даьла камаьрша ниӀмат хьалуш ва. Амма бакъда буквально маӀан Ӏа даьккхача, يد الله مغلولة, Даьла кулг дӀадихка да, дац дера Даьла кулг, дӀадихка доаржадаь да Даьла кулг яха маӀан далар, Дала лорадолда. Из маӀан дац хьона укхун, йоах укхо. Укхаза укхо يد الله яхар, هي في الحقيقة العضو المعروف من الأصابع حتى الكتف أو إلى الرسغ. Кулг яхар дий, йоах цо, лугӀатагахьа, захӀире цун хьалуш дола маӀан ер да хьона, йоах, пӀелгаш доахкаш, укхаза хьакхаччалца или укхаза хьакхаччалца долчох кулг оал хьона. Ер кулг дац хьона, йоах укхо, АллахӀа дийцар. وتطلق مجازا على النعمة, мажаз наькъа тӀехьа Дала даь дика аьле оал хьона цох, йоах укхо. ЛугӀатагахьа латта маӀанаш да хьона из. وعلى العطاء والنفقة, хӀама хьадалара оал хьона из. وعلى القدرة, низ чӀоагӀа ба яхачох оал хьона из. مثل أولي الأيدي والأبصار, низаш чӀоагӀа долаш бар уж, йоах Дала. أي ذو القوة والعقول. والمقصود بقولهم, тӀаккха фу хул тӀаккха Дала яхачох лайнар, йоах укхо, يد الله مغلولة яхачох лайнар фу хул? ممسكة عن العطاء والإنفاق. НиӀмат хьалуш вац Даьла, كنوا به عن البخل. ЦӀармат ва Даьла яха баьхка хиннаб уж, تعالى الله عن ذلك, йоах укхо. يداه مبسوطتان яхар фу яхилга да? أي كثيرة العطاء, дуккха хӀама хьалуш камаьрша Даьла ва хьона. وثني اليد لإفادة الكثرة, тасният даьд хьона. Дуккха хьалу яха маӀан да хьона тасният дара. Из маӀан Ӏаткхеташ да хьона из. Кхы-кхы долаш да буквально маӀанаш тӀехьара маӀан ма кхетаделахь цун аьнна, кхы боккха болх баьб цо укх метташка а. Цхьаькха тафсирагахьа из АллахӀ Ӏарша тӀа ва яхаш долча метташка. Цига а боккха болх баьб укхо. ثم استوى على العرش яхаш йола меттиге, цу метташка а боккха болх баьб укхо. ХӀана аьлча Дала йоах: إن ربكم الله, АллахӀ шун Даьла ва. АллахӀ шун Даьла ва. خلق السماوات والأرض في ستة أيام, сигалеи лаьттеи ялх дийнахьа кхеллад цо, ثم استوى على العرش. Ӏа буквально маӀан даьккхача, Ӏарша тӀа хьатӀавена Ӏохайра из яха маӀан да, Дала лорадолда вай. Из маӀан да цун, йоах Ибн Таймията. استقر على العرش маӀан да, йоах, استوى. Шархьу ЛумӀатул-ИӀтикъад яхаш, Ахьмада мазхӀаба волаш имам Макъдиси яхаш воккха имам ва. АхӀлу сунна кертера имам ва. Цун шархь тӀа хатта Ӏусаймин яхача имамо. Цо йоах: استقر وتمكن وجلس على العرش яхар да из, йоах цо. Дала лорадолда вай. Кхоллама АллахӀ тара вар Ӏа хадда. Укхо йоах: استوى яхар في اللغة استقر أو قصد أو استولى أو ملك. Диъ маӀанаш тӀехьара цхьа маӀан да хьона, йоах хӀанз вийса Вахбат Зухьайличо, استوى яхачун. استقر яхачун Ӏарша тӀа дӀасацар. استقر вайнаьха меттала дий. استقر аьнначул тӀехьагӀа маӀанаш тӀехьара маӀан малагӀа да? استقر яхачун маӀанаш тӀехьара маӀан да Ӏохар. Иштта маӀан хьадоал цун вайнаьха меттала. Ӏохар яха маӀан хьадоал цун. Метта гӀанта тӀа дӀанийсвенна Ӏохар аьле маӀан доал цун. Дала лорадолда вай. А قصد аьлча из де лайнад яха маӀан да. استولى яхар доалахьа кар дерзадар, кар дерзадар яха маӀан да. ملك яхар доалахьа дерзадар яха маӀан да. ТӀаккха йоах укхо: аят Ӏочакхдоалача метташка-м Дала хьацӀенъяьвар ше, Дала йоах: «تبارك الله رب العالمين», беркате ва, йоах, лакхе вола Даьла, кхоллама тара вац, йоах, лакхе вола Даьла. «تعاظم وتنزه» яха тафсир техар укхо «تبارك» яхачоа, кхоллама тара вац Даьла. Тхьовра хьалуш да маӀан, Ӏарша тӀа Ӏохайна яха маӀан ма кхетадолаш, йоах укхо, Ӏа. ТӀаккха йоах укхо, из диъ маӀанаш тӀехьара маӀан дийцар да. Из диъ маӀанаш тӀехьара маӀан цун хинначул тӀехьагӀа малагӀа маӀан доаккхаргда вай цун? قال الحافظ ابن كثير, аьннад, йоах укхо: مذهب السلف الصالح مالك والأوزاعي والثوري وليث بن سعد والشافعي وأحمد وإسحاق بن راهويه وغيرهم من أئمة الحديث قديما وحديثا. ХӀанз вай Ӏобийца имамаш, имам ШафиӀ, имам Ахьмад, царна хьалха тӀехьа баьхкараш, цар йоах: «إمرارها كما جاءت من غير تكييف ولا تشبيه ولا تعطيل». Хьааьннача тайпара Ӏодеша да-кх вай из Къуръан чу. «ثم استوى على العرش» аргда вай, кхы хӀама аргдац вай. Даьла лакхе ва аьнна маӀан деш вар-м гӀалгӀай меттала маӀан деш ва, Дала хьааьннача тайпара дӀаяхац цо. Кхоллама тара веш доацаш, куц оттадеш доацаш, лакхе ва, лохе ва, дехьа ва, сехьа ва яха куц оттадеш доацаш, цхьаккха хӀама тара веш доацаш. ХӀана? «ليس كمثله شيء وهو السميع البصير». АллахӀ кхоллама тара вац. Иштта йоах хьона цар, йоах Хьафиз ибн Касира. ТӀаккха укхо йоах, ший тафсир тохаш йоах Вахьб аз-Зухьайличо: «إن الله تعالى بعد هذا الخلق», ер халкъ хьакхеллачул тӀехьагӀа, «استوى على عرشه يدبر أمره ويصرف نظامه». «فاستواؤه على العرش هو انفراده بتدبير السماوات واستيلاؤه على زمام الأمور والسلطنة», йоах. Даьла Ӏарша тӀа хилар фу да хой хьона, йоах укхо. Ӏарш карадерзадаь, Ӏарш доалахьа деш, болх лоаттабеш. Хьал «استولى» яха маӀанаш тӀехьара маӀан да хьона укхун, йоах укхо. ХӀана, кхы-кхы маӀан хьадалац цун. Ӏарш доалахьа долаш, Ӏарш карадерзадаь, деррига ший кхоллама доал деш вола Даьла яхаш дола маӀанаш тӀехьара маӀан мара-кх хьадалац цун. Хьо маӀан де отташ хана. ХӀа, Ӏарбий меттала Ӏодеша, Ӏа тӀа Ӏиймарг мишта веза хьа, цох тафвиз оал вай. ХӀа, «استوى على العرش» яхар, «استقر» маӀан доацачунга хатта тара да, «استقر» маӀан дола АллахӀ кхоллама тара ваьв. Хьафиз Байхакъийс укхунца белгалдаьд, массанахьа белгалдаьд из, къаьстта укхо имам Разийчо «Таъсису такъдис» яхаш дола жайнаш тӀа кхы жай даьд. Из лакхе ва яхаш мел долаш дола, кхеталуш мел долаш дола аяташ Ӏодийцад укхо. Кхы лисана Ӏалам саго аьлар да эти 150 аят доагӀа Даьла лакхе ва яхаш. Ер жуз: «وهو القاهر فوق عباده», «يخافون ربهم من فوقهم», «وهو العلي العظيم», «سبح اسم ربك الأعلى», «إليه يصعد الكلم الطيب», «تعرج الملائكة والروح إليه» яхаш, вот уж маӀанаш. ТӀаккха царна духьал отташ йоах укхо, ер маӀанаш хьаийца ба дуккха хавариж болчарна юкъера, буквально маӀанаш хьа а даьха, АллахӀ лакхе ва аьннад цар укхунга. ТӀаккха йоах укхо, АллахӀ лакхе ва яхаш санна, АллахӀ хьона юхе ва яхаш цхьаькха маӀанаш ма доагӀий, йоах укхо, хьа. Царна фу дергда Ӏа? «نحن أقرب إليه من حبل الوريد», йоах Дала. Ӏа мушах шод хьабарий, шод муша гаргара болчарна юкъера хьона гаргара ва со. Ӏа буквально маӀан доаккхаш расстояние хьона юхе ва яха маӀан ма доалий, тӀаккха Ӏарш тӀа да яхар дохо ма дой Ӏа. Цхьаькха метте йоах Дала: «وهو معكم أين ما كنتم». Шо масса долча моттиге Даьла шунца ва. «أين مكان» ма дий хьа? Да. «أين الله في السماء» аьлча, Даьла лакхе ва яха маӀан хьакхетадо Ӏа. Цох далил лоадаьд Ӏа. «وهو معكم أين ما كنتم», хьо волча метте хьоца ва аьнна, цига «أين مكان» оттаде ма дезий хьа тӀаккха. Таъвил даьд наха, Ӏаламнаха. Ахьлу сунна болча фу йоах, АллахӀ хьо миччахьа вале а хьо ховш ва хьона, «بعلمه», хьона доал деш ва хьона. ТӀаккха «والله من ورائهم محيط», АллахӀ го беш ва, е массайолча оагӀорахьа Даьла ва яха маӀан ма дий Ӏа тӀаккха, Дала лорадолда вай. Даьла массанахьа ва яхари, Даьла го беш ва яхари, Даьла расстояние хьоца ва яхари, Даьла лакхе ва яхар цхьа маӀанаш да хьона. Оцу тайпара, и дерригаш Ӏа ювца ха яц, цудухьа лоацца аз фу йоах, акхар хьаяхаш дола маӀанаш буквально маӀанаш дац. Цудухьа Даьла вайца ва яхар, Даьла вайна гӀо деш ва, Даьла вайна вовзаш ва яхар да. Даьла Ӏарш доалахьа деш ва яха маӀан мара-кх гӀалгӀай меттала кхы маӀан доаккхалац хьа цун, Ӏарбий меттала дӀа а аьле, тафвиз де лора хьона, «ثم استوى على العرش» аьле дӀаводар хьо. Но АллахӀ Ӏарша тӀа ва аьнна оалац хьона дӀа. Ӏарш кара долаш вола Даьла, Ӏарша доал деш вола Даьла мара-кх оалац хьона, гӀалгӀай меттала маӀан таъвил дечарех ва хьо, маӀан дечарех ва хьо. Из ма делахь аьнна, васкеташ ду Ӏа мел бийсача имамаша. Хьажал, лаьрхӀа бӀаь шера хинна болаш бола ахьлу сунна бола имамаш, тӀехьара имамаш ба хьона хӀара бараш, таханара бараш, хьалхара бараш. ТӀаккха цу оагӀорахьа из болх хила беза вай, из отношение хила еза цу хӀамашка. Ас-сакъ, наст яхаш цхьаькха доагӀа, «يوم يكشف عن ساق», Дала ший наст хьагучайоаккхаргйолаш дола ди. Вай буквально маӀан даьккхаш да из, лорадолда вай. Дала укхаза قال العلماء, Ӏаламнаха аьнна да йоху يكشف عن شدة. Дала хало хьагучайоаккхаш да къематди. Иштта оал цу Ӏарбий меттагахь. Ибн Ӏаббаса, Муджахида тӀехьа тафсираш тӀехьа тафсир да из, сакъинал шиддат тафсир тӀехьа цар. А Ибн Ӏаббасал воккха ахӀлу сунна саг ва. Ибн Таймия Ӏакъидат да чӀоагӀа, тӀаккха цундара да чӀоагӀа. Да илала хьай цу хӀаман. Хьуна уйла яхаш ва аз. Сага Ӏоттар яхац хьуна аз. Ибн Таймия Ӏоттар, кхычунга Ӏоттар яхац хьуна аз. Дала лорадолда вай. Ибн Таймия санна боча ва хьуна, я Ӏалам саг, цул воккха ва хьуна. А укхунна Ӏоттар юстара ваьккхар, мубтадаӀ ваьнна, цу тӀара мишта эцахьа, личный интерес оал хьуна цох. Аз сай даьша леладаьр мара леладергдац, со сай устаза тӀехьа гӀоргва яхар из да хьуна. Лаьттан букъа тӀа мел волаш вола саг гӀалатвала йиш йолаш ва, Ибн Таймия, Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаб гӀалатвала йиш йолаш вац, хӀана аьлча со устаз ва из, цунна тӀарикъата ва со яхаш ва Ӏа. Сай даьша леладаьр леладергда аз, со программа ца вагӀаш вац яхаш ва Ӏа. Аз оалачарна Ӏоттар еш ма варий хьо, цудухьа хьога яхар аз. Хьо мала вахаргда хьуна ладувгӀаш валаш хана. Къуръан чу Дала мо магбу хьуна жугтий цу моча хӀаман. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله. Хьадале Дала яхар да вай, Дала Ӏодоссадаьча Къуръана хьатӀавола аьлча, قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا. Тхоай даьша леладаьр леладергда оаха, оалар цар, йоах Дала. أولو كان الشيطان يدعوهم إلى دار السعير. Я, шайтӀа жожагӀате чу бехке чугӀоргба уж, тӀаккха, йоах Дала. Фуд уж дувцар? Даьша яхаш да хӀама Ӏаттат. Дала, пайхамара яхар, дадда вай яхар да, ер йоах хьуна Дала, пайхамара. Дала, пайхамара ер йоах яхар Хьафиз ибн Жавзи ва хьуна, Хьафиз ал-БайхӀакъи ва хьуна, имам ар-Рази ва хьуна, имам ШафиӀи ва хьуна, имам Ахьмад ва хьуна. Ахьлу сунна вал жамаӀа ба хьуна, салафаш, халафаш ба хьуна, цар Ӏакъидат ер да хьуна тӀаккха. ХӀанз вай Ӏодийца долаш да истива. Истива яхар истакъарра маӀанга да, Ӏарш яхар паччахь маьнгех оал. Оал, йоах, цо оал. ТӀаккха фастава, дуккха маӀанаш Ӏодувц укхо, цу истива яхачун маӀанашта юкъера. اعلم أن الاستواء في اللغة على وجوه, йоах Хьафиз ибн Жавзечо. Истива яхаш да Ӏарбий дешаца дукха маӀанаш да, царна юкъера цхьа маӀан да الاعتدال, чӀоагӀвенна дӀаоттар. فاستوى ظالم العشيرة والمظلوم أي اعتدلا, шаккхе нийсвенна дӀаэттар уж. Цхьаькха الاستواء яхар تمام الشيء, хӀама кхоачаш хилар да, ولما بلغ أشده واستوى, воккха а хинна, дӀаэтта а ваьннача хана кхоачаш хинна. Истива къасада маӀанга да, قصد إلى الشيء ثم استوى إلى السماء أي قصد خلقها, тӀаккха истива, сигале кхолла лайра цунна, والاستواء والاستيلاء. Истила маӀанга да кара дерзадари, доалахьдари. Я Ӏодийца маӀанашта юкъера маӀанаш да. ТӀаккха Дала ма йоахий хьога ثم استوى على العرش. Хьал кхоъ, диъ, пхиъ маӀан деларий хьа цун, делар. Ӏарша истива даьд, йоах Дала. ليس كمثله شيء, хӀама тара вац хьона, йоахар Дала, Даьла. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Хьал из сурат да хьона вай. КхоалагӀа да Къуръана мел луш долаш да, тавхьид цӀена белгалдеш да сурат, цунца яхаш хьона вай: АллахӀ цаӀ мара вац, кхолла мара вац, хӀаманга хьашт вац, لم يكن له كفوا أحد, цхьаккха хӀама тара вац. ОагӀув Ӏа социйча, оагӀув мел йолча хӀама тара ва хьона Ӏа, моттиг Ӏа социйча, моттиг мел йолча хӀама тара да хьона Ӏа, оагӀув, моттиг соцаяь хӀама кхолла мара тара хул хьона, дегӀ соцаду хьона Ӏа цунна, боарам соцабу хьона Ӏа цунна, Дала лорадолда вай. Даьла Элчано цу хьехача Ӏакъидат хьехаш вола хьо тӀаккха. Воалий хьо, воал. Сенах хьона цига дувцаш да истива именно истакъарра маӀанга дий? ХӀана ва аьннад хьога из? Къуръан чу Дала-м истива мара ма йоахар, йоахацар. Ахьлу суннатийн барт ма тайна барий, истива яхачун истакъарра маӀан-м хила йиш йолаш дац. Делахь а хила йиш йола маӀан доккха дий вай тӀаккха? Ай, дера доккха дац, йоах хьога салафаша, дукхагӀчар. Ӏаттат да из. Лакхе ва, Ӏарша тӀа ва яхар доацилга-м хадда да, фу яхар да хӀара АллахӀ ва-кх. А Далла дешанза бола нахе, да имдалза нахе, Ӏарбий боацача кхыча къаман наха кӀезига кегалургба, истила маӀан даккха деза цига чу. Из маӀан муӀтазилаша даьккха хиннад. А фу даьд из муӀтазилаша даьккхад яхар? МуӀтазилаша Даьла цаӀ ва ма йоахий, тӀаккха Даьла цаӀ вац яха деза? Иштта ма ши бусаги къамаьл. Я лугӀатага хьадоагӀаш дий, я маӀан доагӀаш да. Я маӀан патха деши дий, патха деши да. Кхы а хилар доккха, а дера доккха лац. Ай доккха, я маӀан мара ма даккхалахь, вошшийна вир. ДӀадар ма даккхалахь, йоах хьога Дала тӀаккха. Из мара йоахац хьога ашӀаречо. Тхо Ӏайша байт дий, байнзар хьона вай. أو فوضه. Истила маӀан атхьо да истива. أو فوضه. Я Ӏаттат да Ӏа, хац цунна фу яхар да, ورم تنزيها, кхоллама тара ма велахь, Ӏарша тӀа вагӀа ма алалахь. ТӀаккха-м кхоллама тара ваьв Ӏа. ТӀаккха-м салафашта, халафашта духьал яьй Ӏа. ТӀаккха-м мухьаддисинашта, фукъахӀашта, усулнашта духьал яьй Ӏа. ГӀалат ваьннавар Ибн Таймия валлахӀи, цул воккхагӀа имам вар. Къази Абу ЯӀла, из гӀалатдаьннавар цу хӀамагахь йоах. Из гӀалатдаьннав яхар Хьафиз ибн Жавзи ва? Ва. ТӀаккха цу хӀаман тӀехьа тӀа ма гӀолахь. Уж оагӀонаш тӀехьа кхы моттигаш хӀама эцалахь йоах укхо. ТӀаккха укх хӀамангахь хӀама йоккха бахьс яьй укхо. Йоккха бахьс яьй укхо, из истива яхаш дола маӀан белгалдеш а, из гуча хьалуш дола маӀанаш тӀехьа кхы маӀан цун ца хилар а, из моттиг цун ца хилар а. ТӀаккха цхьаькха маӀанаш тӀехьа кхы маӀан да: الإتيان — Даьла хьавар, Даьла Ӏовоссар. Даьла хьавоагӀа яхар, вай хьавоагӀа яхаш дола маӀан кхетаду-кх цхьан расстоянегара цхьаькха расстоянега хьавоагӀа. Ӏовосс яхар кхетаду вай лакхера лохе ӀокӀалвоал. Из кхоллама тара долаш, дегӀ долча хӀамашка мара хулаш хӀама мичахьа. АллахӀ действительно Ӏарша тӀа ва, Ӏарша тӀара сигале тӀа Ӏотос Ӏа оале, кхо дегӀ соцаду Ӏа. Ӏарша дегӀ ма дий? ТӀаккха хьакхелла кхоллам ба из, дегӀ да из, тхов болча хӀамах оал Ӏарш, дий ба? Сигале дегӀ дий да? Цу дегӀа тӀара укх дегӀа тӀа ӀокӀалдоалаш цхьаькха джисм да АллахӀ ма яхий Ӏа, Дала лорадолда вай. Цудухьа шки нузул яхаш дола маӀан массайтта маӀанга да хьона. Имам ГӀазалечо, Даьла раьза хилва цунна, «إلجام العوام عن علم الكلام» аьнна цхьа жай даьд цо. Цу чу йоах цо, нузул деча метташка хьиссе Ӏа бӀаргех хьакхеташ долаш нузул дац хьона, Дала дийцар дукха маӀанаш доал хьона цун, йоах, цхьа аят доаладаьд цо, цхьа аят доаладаьд хьона, йоах, цу хьа кӀезига кхетаргволаш мисала. Дала йоах: «خلقكم من نفس واحدة». Дала цхьан сагах хьакхеллад шо, йоах, Адамах. «ثم جعل منها زوجها». ТӀаккха цун сесаг кхелла хьайир, йоах Дала, цох хьакхеллар, йоах, Адамах. «وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج». Хьайбашта юкъера бархӀ дакъа Ӏодоссадир шоана, йоах Дала. Цига йоах цо, сигалара ӀокӀалвахаш инкали, доахани, жайи бӀаргадайнад хьона, йоах. Цхьан сагах дайна дац, Дала лаьтта хӀама кхелладе уж, кхеллад. «هل أنزل» аьннад, нузул, Ӏодоссадар аьннад. Ӏовоссар яхар буквально хьиссе маӀанашта юкъера маӀан дац хьона, кхы-кхы маӀанашта юкъера маӀан да хьона. Цудухьа шки Даьла Ӏовосс яхачун укхунча хьабелгалдаьд укхо Хьафиз ибн Жавзечо, укхунча белгалдаьд имам Разечо, укхунча белгалдаьд имам Байхакъечо, кхы болча Ӏаламнаха белгалдаьд. Хьо вай хьадиса, хьадис дарий хьалха дахаш дар сага? Кхо дар из? Цхьан аятагахь Даьла Ӏовоссадаь сигален доагӀар, цхьаькха аятагахь Дала амар даь малейк дайта аьнна доагӀар. Даьла малейк доагӀа, Даьла къахетам Ӏобосс, Даьла амар досс. Къаьстта из кхоалагӀа дакъа бийса белгалъяьккхача хана маӀанашта юкъера маӀан да, кхы-кхы маӀан цун даккха дезаш вац. А Даьла хьавоагӀа яхар Даьла болх боагӀа. ХӀана? «وجاء ربك» аьнна хьоахадаьд хьона метташка, йоах укхо, Къуръан аят доагӀа хьона, йоах. «وجاء ربك» яхача метташка Къази Абу ЯӀлас хьоахадаьд, йоах цо, имам Ахьмадах. «أنه قال», имам Ахьмада аьлар аьнна: «أن يأتي يوم الله» аьнначул тӀехьа «المراد قدرته وأمره». Даьла низ, Даьла болх, Даьла амар хьадар. Махьшаре нах хьежаргбац, цхьан морхаш диккхе гӀолла Даьла амараш диккхе цхьа амар хьадар. «وجاء ربك» аьнначул тӀехьагӀа «وجاء أمر ربك», Даьла белхашта юкъера болх хьабар. Из мара кхы хӀама дац цунгахь. Цудухьа шки укхо: «قلت», аз яхар хьога, йоах: «هذا كلام في ذات الله تعالى بمقتضى الحس، كما يتكلم في الأجسام». Масала, Даьла хьавоагӀа Ӏа оале, йоах цо. Даьла хьавоагӀа Ӏа оале, буквально саго хьабӀаргагуш, хоалуш долаш, дегӀ долча хӀамашкахь кхеташ маӀанашта юкъера маӀан да хьона из, из маӀанашта юкъера маӀан ма кхетаделахь, из маӀан Ӏокхетавой АллахӀах кхоллама тара ваьв Ӏа. ТӀаккха Даьла хьавоагӀа яхачунгахь вай аьннадар, Мужахьида ший тафсирагахьеи, Ибн Ӏаббаса Ибн Аби Хьатима белгалдаьд из: «وجاء أمر ربك». Кхы меттел имам Бухаречо Сахьихь Бухаре чу белгалдаьд хьона китаб тафсирагахь, укхун тафсир тохаш метташка: «وجاء أمر ربك» яха тафсир техад хьона Мужахьида, из да хьона цун тафсир, йоах Бухаречо. ТӀаккха дукха хьадисаш доагӀа, хӀанз хьадисаш белгал ма дарий вай, Даьла Ӏовосс яхаш дар а. Даьла, цхьаькха хьадис белгалдаьдар укхо укхунча, АллахӀ, Адам Дала ший сибате кхеллав яхар. Цу метташка йоах укхо, замир Адамага йодаш я хьона, Даьлага йодаш яц хьона. Хьал: «إن الله خلق آدم على صورته». Ӏарбий мотт ховш болча наха кӀезига ховргда из. «إن الله» аьлча, «إن» исма насб деш, хабара рафӀ деш, хьарфашта юкъера хьарф да. «إن الله» аьнначул тӀехьагӀа АллахӀ цун исм я. Цул тӀехьа цун хабар хьадоагӀа: «خلق», цу Дала хьакхеллав, «آدم», Адам. Вот Адам мафӀул да хьа «خلق» яхачун. Цул тӀехьагӀа доагӀа цун «على صورته». Вот замир хьанга йод? ЛугӀат Ӏаламнаха йоах, первый латташ йолча цӀера тӀа хьатӀаяь я из, йоах, замир. Цун хьатӀаяь маӀан ца доале мара, второй-чун хьоц Ӏа. Укхун маӀан доал: «إن الله خلق آدم على صورته», Адам пайхамар Дала цхьан сибате кхеллав хьа, вай санна зӀамига волаш Ӏа а ваь, воккха волаш кхелла вац. Укхо йоах: а, из замир АллахӀага йод, Дала шийна тара кхелла вар Адам. Хьо ма ала ма валий, сага тара ва Даьла тӀаккха. Дала лорадолда вай. А цу тӀа хьатӀаерзача замир дика да, цу тӀа хьатӀаерза яхка, Ӏа йоах укхо замир яха. Цун маӀан ма дий, ший куцашта юкъера куцаш долаш, рахьмат яхаш дола куц долаш, къахетаме волаш яха маӀан. Къахетаме хила веза хьо. Из маӀан хьатӀа ма дарий Ӏа тӀаккха ма йоах. ХӀана? Кхоллама сага Даьла тара воацар хадда ма дий, «ليس كمثله شيء», цхьаккха хӀама тара вац Даьла ма йоахарий Дала, йоахар. Хьажал, воша, аз санна дувц из. Бусалба саго харцахьа кхетаде йиш йола къамаьлаш дац цун ераш. Ер хӀамаш дешаш болча наха хац хьона, Ӏа дӀа ца дувце. Ӏумар ибн Хаттаб заман чу сахьихь долаш хьадоагӀаш къиссат да хьона из. Ӏумар ибн Хаттаб халифат волча хана Ӏамр ибн Ӏас вали хиннав Мисре, Египте. Цига тӀавена саго хаьттад цунга: «Истива, Даьла Ӏарша тӀа ва яхар фу яхилга да?» Хьал эггара юкъе дар вопрос да хьона из. Из вопрос дӀатӀахоатташ. Цун жоп сона хац, аз ховр волча вахийтаргва хьо аьнна, ши саг волаш Ӏумар волча дӀа а вахийтав цо из хатта, Ӏумарга хаьттад цо из, хоатташ, керта юкъе дубинка теха лаьтта вахийтав из Ӏумаро. Сахьихь къиссат да хьона из. ДӀадаьлар са хьона из керта чура, а даьнна дац аьнна, керта юкъе цӀи кхехкаш тӀехар цо цунна, Наввир ва бохийташ. Цул тӀехьагӀа со мел дӀадаьлар из. МаллагӀча хана хьайна из керта чу доагӀе, хьавоагӀаргва хьо аьнна цо цунга. ДӀакъайлай цар из. Хьал, из хаттар бидӀат долга да из, наказани я из цунна яь халифато. А имам Малик волча заман чу хинна къиссат машхӀур ма дий. Имам Малик табиӀ асхьабаш дӀа а баьнна, табиӀинаш дӀа а баьнна, царна тӀехьа боагӀаш вола имам ШафиӀийчун молла волаш латташ вола ахӀлу сунна керттера имам ма вий из. Цу чу вена цхьан саго йоах: «Из Даьла Ӏарша тӀа ва яхар фу яхилга да? Истива яхар фу яхилга да?» йоах цо. Цига йоах, цо иштта кхетадаь хиннад, Ӏарша тӀа ва яхар кхетадаь хиннад цо. Цига Малико йоах, корта Ӏобилла вагӀар из, йоах, корта хьалъайбир цо. Укхунца Байхьакъийчо белгалдаьд из, кхычарчар белгалдаьд. الاستواء معلوم. Истива яхача деша маӀан-м ховш да лугӀатага. Тхьовра Ӏодийца диъ маӀан да. Ӏарша тӀа Ӏохар да. Ӏарша доал дар да. ХӀама хьаделар да, хӀама кхоачаш хилар да, дукха маӀанаш да, из ховш да. والكيف غير معقول. Даьла хьакъагахьа вай хьакхеташ да, малагӀча тайпара Ӏарша тӀа ва из яха маӀан хила йиш йолаш дац. والإيمان به واجب. استواء على العرش яхаш дола аят хилари, из истива хилари, тешаш декхар ва, والسؤال عنه بدعة. Из хеттар бидӀат да ма йоах Малика. Хьал цу тӀа кхача вац хьона из. Не то слово из объяснять дар. Не то слово наха юкъе из даӀват дар. Даже из дӀатӀахеттар бидӀат да, фу яхилга да из бидӀат да? Пайхамаро хьахьийха дацар, асхьабаша дӀатӀахийта дацар. Я ламаз, цӀено мишта еза хьахьийха, хьийха. Керасталли бусалба деш дола хӀама, тавхьид цӀи хьехаш латтаргвар хьона пайхамар тӀаккха? Дера латтаргвацар. من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد яхар цу чу дуташ да хьона. كل بدعة ضلالة яхар, ер бидӀат да хьона из, хьал цу чу вода хьо. БидӀат леладу Ӏа тӀаккха. Из вопрос хетташ волчо кхаметтали. А хӀара бер из хетта даьннад тахан. Насихьат деш наькъа тӀа яхаш, Ӏаддаташ хаттараш. Ӏарбий меттала Ӏодешари, гӀалгӀай меттала маӀан дари ши хӀама да шоана. Английски меттали, гӀазкхий меттали, гӀалгӀай меттали маӀан деш волчо, халафий наькъа тӀа мара маӀан делац шоана, цудухьа шке йоагӀар хьона Вахбату Зухьайлийчо: استواؤه استيلاؤه. Ӏарша доал деш ва Даьла. Шо цхьана долаш хана, يد الله فوق أيديهم. Шо цхьана долаш хана Даьла шоана гӀо деш ва шоана. وجاء ربك, Даьла хьавоагӀаргва шоана. ويبقى وجه ربك, Даьла юхе вусаргва. اصنع الفلك بأعيننا, тхона бӀаргагуш хьаде кема. Уж маӀанаш мара кхы-кхы маӀанаш даха йиш йолаш вац хьона. ينزل ربنا تبارك وتعالى, кхоалагӀа даькъе бийса кхаьчача хана Даьла къахетам Ӏобоссаш, Даьла малейк доагӀаш. Кхы-кхы маӀан даха йиш йолаш вац хьона. Бат аьнна дий, бат аргда вай, кулг аьнна дий, кулг аргда вай, кулги батти Дала аьнна дац. وجه الله يد الله аьннад, из кулг бат яхилга дац хьона. МаӀан де воаллаш хана Даьла ниӀмат, Даьла низ, Даьла мара кхы кхоалагӀа маӀан дац, кхоалагӀа маӀан деш вий хьо, ахӀлу зайгӀ ва хьо, Дала вийцар Къуръан чу. وأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه, йоах хьога Дала, шеко йолаш, дег муьжга хӀама ца ховш тӀаболхар, харцахьа маӀанаш дора. Лакха волча Дала нийса долда вай, Дала товфикъ лолда вайна, Дала дикача хӀамага совдоахалда вай. Дала Хьафиз ибн Жавзийчо а, Хьафиз ал-Байхьакъийчо а, имам Разийчо а, Вахбат Зухьайлийчо а, Ӏалламату Савийчо а, Абу Хьасан ал-АшӀарийчо а, салафаш, халафаш а яхаш, Къуръан чу Дала хьадийца, суннатага пайхамаро белгалдаь, асхьабаша хьабийца болаш бола наькъа тӀа хила Дала товфикъ лолда вайна, Дала нийса долда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.